Antüshiija'a jia sünain anajaa tü a'walakajütkat pütchi sulu'upünaa woumain. Eere ji'rüinjatüin tü sukuaippakat wayuu, tü walatirakat otta müsia tü kasachikikat sulu'upünaa woumain. Las tradiciones y costumbres de la cultura wayuu han pasado de una generación a otra. Estas prácticas las podemos observar en una variedad de tejidos en los que se resaltan diversidades de técnicas que mantienen una singularidad, belleza en sus formas y colores, con lo que las mujeres wayuu expresan su manera de pensar, reflexionar y estar en paz a través de las mochilas, chinchorros, kattoui, susu y otras expresiones de la cultura wayuu. En este capítulo contaremos la historia de Nelly Silva, del e'irukuu Apshana, habitante de la invasión de La Pista del municipio fronterizo de Maicao, una mujer tejedora de chinchorros y saberes culturales. Trabajar en el arte del tejido contribuye a la perseveración de los valores culturales. Tanülia tayakat, Nelly Liliana Silva. Wayuu Apshana taya. Cha'a taya kepiain sulu'u comunidad Ayajuy. Eso queda como a 400 metros del Rabito, cha'aya. Bueno, tatüjaka taainjaka tü süikat sünainjee tü teikat. Sünainjee tü teikat, porque maama, desde que motsain, joo'chon waya, jo'uuin waya, aainjatüli wapüleerua shiaka. Ya de 8 años wayakana, aainjatüli waya. Aikale'enachin shia waya sünain süikat, painja maatü pütüma, müsü shiaka, waainjachon shia, shiipa shiaka. Tatüjüin taainjaka doble cara, tatüjüin tajunain. Nnojotsü shiain shimüiwa tü shiaka doble cara. Ajá, tü kayülain sünain, sulu'u piito'uyain shia, sulu'u, sünain jama'ain shia ya'asa. Tayaka paala cha'aya, aparte de que artesana y tü tepialu'u, yo era docente. Ajá, 16 años de servicio trabajé sümaa tepichi cha'aya. Pero tabandonaajüin tacarrera. Sünainjee nnojolajain pago, nnojolajain tia süpüshua sümomo, ajá, jain tü estawaka cha'aya, nnojolüin we'rüin neerü. Wapütüin wa'yataain. Y son cosas que en verdad, aa'insü alira wa'yataain, ajá, pero sakainjatü pachii nnojolüinja'a tü mmapa'akat chejee cha'aya. Ajá, nainjeeja'a ne'e joo chi wayuukai tamaa, nüntüin joo sünain ni'yataain joo yayaasü. Nnojolüin joo a'yatawaakat cha'aya nüpüla. Müsü tü wakuaippa wantüin, hace un año wantüin chejee. Waneeshia taa'in juya wantüin chejee. Wane süichon ko tü, müinka süka'apüin tü, süterminaajain wane wayuu waneeshia tü kashi. Wane kashi, sünain piama semana, müsü kasa müinka tü, eere joo tü anain tü shi'yataain wane. Ajá, eere anashaatain shi'yataain wane wayuu, en cambio joo tü tanüinkat tü, nnojotsü eitsü süka'li tatüma porque sünainjee tü miichon ko'o kawalatshin shia, a veces ta'nüle, nnojolüin ta'nüin majüsü. Sünainjee jaichirüin tü, cerrarüin tü mmapa'akat mayaa. Esto ha sido muy difícil wamüin wayakana yaa. Nos agarró yaya sulu'u tü invasionkat aquí en La Pista. O sea, los primeros días, pues, no fue tan difícil, fue no tener comunicación wama'ana sümaa wafamilia shia. Este, nnojoishii we'raajiraain, nnojotsü sülatüin kasa sümüin wafamilia, ni siquiera wo'unüin, porque nnojotsü neerü wama'ana. Müsü sünain tü ta'yataainkat, nnojotsü antüin alijuna te'rü, nnojotsü ke'iyouin taya, ¿por qué? Porque nnojolüin tü visitakat, süprohibiirünüin tia süpüshua yaa. Ajá, y entonces son cosas que en verdad mojuin shia yalapünaa yala. Sütümaja'a tü ayuuliikat sünain eein shia. Mientras que eein shia. Bueno, anapa shia, bueno, esperemos que süntüin joo wane alijuna yaamüin yaa, shia visitaajüin taya, de esas organizaciones, puede que nos ayude, de que me den apoyo, süpüla eein materia tama'ana ta'yataaiwa, para salir adelante, en adelante, pues, aka tü ta'yataainkat, con el esfuerzo que yo hago aquí. Bueno, y gracias a Dios que nnojolüin ayuulin ne'e waya. Nnojolüin saapüirüin wamüin tia yaa, ni a la familia, pues, bueno, por esa parte anashii yaa waya. Pero prevenidoshii waya waneepia yaa, asüshii waya, apoloshii waya samutapai wasüin, eere wane shunuichon, ahí mismo, este, wapolojamaata sütüma wane samutapai, te'raluuka wasüin wane kasa que tü anasü sümüin münüin. Sapa'a waya tanüiki tü namüin naya tepichi maka nia, na nnojoliikana aikale'erüin naa'in sünain tia. Que nayaawate'erüin sulu'u tü nakuaippakat, ajá, naikale'erüin naa'in sünain tia, naainjaa tü watüjüiwa shia, e'ijaajeerüinja'a shia wamüin namüiwa. E'ijaasü saa'in tia, natüjüinjatüin tia, sukuaippakat alijuna, e'ijaasü joo tü nakuaippakat nayakana, sukuaippa no'uushi napüleerua, sümaa aka naikale'eruushire paala sünain tia. E'ijaa anashaatasü tü atüjaakat. Aainjaa türa süikat anashaatasü. Si tienen una información, para grabar las imágenes en video debes grabarlos de forma horizontal. ¿Cómo lo pueden hacer? Tener en cuenta los siguientes puntos. Tener una entrevista, imágenes fijas en 20 segundos. Recuerda seguirnos en nuestras redes sociales, Facebook y YouTube, Red Comunicaciones Wayuu. En Instagram nos encuentras como Red Wayuu. Y les dejamos el contacto telefónico para que hagan llegar sus videos, fotos, audios desde sus barrios, rancherías o el lugar donde te encuentres. 312-282-6567 o al 314-389-1609. Los esperamos. Hasta una próxima entrega.